Hello friends, welcome back to my new vlog. ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱥᱟᱧ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱜᱩᱞ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱚᱴᱤ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱛᱚ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱚ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱚᱡᱚᱜ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱮ ᱯᱟᱞᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱷᱚᱲᱤᱧ ᱜᱮᱫᱟ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱚ ᱵᱟᱵᱟ, ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱚᱡᱚᱜ ᱢᱮ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱷᱚᱲᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱲᱤᱧ ᱜᱮᱫ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱴᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱤᱯᱤᱭᱟ ᱟᱨ ᱮᱢᱟ ᱠᱤᱱᱟ 12ᱴᱟ ᱥᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 12ᱴᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱴᱤᱯᱷᱤᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱨᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ ᱢᱟᱹᱞᱤᱥᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱩᱯᱩ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱮᱴᱟ ᱠᱷᱮᱞ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱯᱷ ᱯᱮᱱᱴ ᱦᱟᱯᱷ ᱡᱟᱢᱟ ᱜᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱫᱟᱭ ᱟᱨ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱚᱠᱛᱚ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱱᱛᱷᱟᱧ ᱨᱚᱜᱟ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱛᱚ, ᱩᱱᱤ ᱩᱥᱛᱟᱫ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱠᱟᱱᱛᱷᱟ ᱨᱚᱜ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ? ᱮᱭᱴᱟ! ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱨᱮ! ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱠᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱯᱯᱟ ᱞᱩᱸᱰᱩ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱛᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱛᱷᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱜᱟ᱾ ᱢᱟ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱞᱤᱧ ᱦᱚᱨᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ? ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱩᱲᱩᱵ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱵᱩᱨᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱩᱥᱛᱟᱫ, ᱱᱩᱭ ᱯᱮᱭᱟ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱢᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰᱥ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱮᱴᱟ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱞᱤᱧ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱵᱮᱴᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳ ᱵᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱥᱳᱱᱟ? ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱟᱜᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱴᱟᱴᱠᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱮᱴᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱫᱤᱭᱮᱭᱟᱭ? ᱵᱮᱴᱟᱭ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟ ᱦᱚᱦᱚᱭ ᱫᱟᱭ ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱟᱫᱩ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱱᱤᱠᱟᱹᱥ ᱟᱲᱟᱜ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱡᱮᱴᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞ, ᱛᱚ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱨᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ ᱫᱚᱢᱮ, ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱮᱥ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱮᱠᱞᱟ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱥᱤᱲᱤ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚ᱾ ᱳ ᱥᱳᱱᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱟᱫᱩ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱲᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ, ᱛᱚ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫᱼᱟ, ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ, ᱪᱮᱫ ᱥᱳᱱᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱮᱴᱟ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ, ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱞᱤᱧ ᱜᱩᱯᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱰᱟᱹᱦᱩ ᱰᱟᱹᱦᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱱᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱯᱞᱟᱥ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱟᱢ ᱵᱮᱴᱟ, ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱟᱢ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, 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 ᱪᱚᱞᱚ᱾